Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da den yuu ya, a dei ya, efu Gadu gi u en, da i programa e waka kon miti yu di we kai Wiki. A sama di e tyai a programa e kon miti yu na Robbie Dadu Amain. We sende wan odi gi ala den gaaman fu den libaliba, ede kabiten, kabiten, basiya, foluku, yonku anga bigi, pikin, gaandi. Soseefi den Ingii baala fu u anga den sisa, anga ala den gaaman anga den kabiten fu den tu, we sende wan odi gi den. U howpu taki ala sani e waka den bun. Aluwasi fa a libi e taanga, u howpu taki ai go. Arkiman, den sama di lasi wan sama fu den, we kee pina anga den, a nái kaba. Leti enke fa u taki, solanga goontapu de, we libi, dede anga libi, na a wan boto den e waka. Den sama di abi suwa buulu, we begi gi den fu den opo kon taampu, kon wooko enke fa den be gwenti, u abi den fanowdu. Arkiman, mi wani taigi u wan sani. De laatste tijd i e si en, a be de kaba, ma now a moo ogii. Arkiman, te wo bigin taki te yo go bai wan doti. Doti nái bai zomaar. A wan sama e seli a doti. Ofu wan instantie e seli a doti. Da a kan de grondhuur, ofu a de eigendom. A ná a toobi, ala den tu i kan seli. Ma alleen te yo seli grondhuur, da i abi toestemming fu overheid. En a sani dati a taanga, fosi den gi i paamisi fu seli en. Eigendom dati, i ná a paamisi, a i abi i doti, i seli en, ma meke a go via wan notaris. Notaris e seeka ala sani. Kon u taki fosi i go bai a doti, ne i fii taki i á wani sama tyeki gi i, iseefi sa tyeki en, da i kan go a GLIS. Da te i go a GLIS, da yo akisi wan hypothecaire uittreksel. Tapu a uittreksel dati, wan pisi pampila, a sikiifi sama abi a doti, on bigi a doti de, fa a doti de, efu den teke moni na a doti tapu, ofu niet. Ala den sani dati na wan informatie fu a hii doti i e fende. Fa a bigi de, sowtu landmeter be, via landmeter a pasa kon na a sama, sama abi a doti, en efu paiman de tapu en. Ala den sani dati i e si. Oké, dati a wan. Te i kaba, da yo bigin bow. Arkiman, da yo bigin bow. Fosi i bigin bow, i abi i pampila kaba, i go a GLIS, ofu i bai en via wan notaris, ala sani waka. Son leisi den e taki te i kaba pai fosi i bigin bow, taawan e taki nee, i kan bigin bow te i pai wan bepaalde bedrag. Dati a wan. Maar kon u taki yu anga, ai kon voor taki tu presi go doti e de sei anga sei, prasi we kai en, sei anga sei, tu sei anga sei. Ne yu e bow, i bigin bow, ne i buurman kon, ne a taigi i taki no, buurman ofu buurvrouw, yu e bow tapu mi perceel, a fasi fa i bigin a osu de, na mi doti, wan, a pisi doti de na fu mi. A taigi i, i taigi en taki no, na fu mi. Yu e bow go doo. A taki buurman ofu buurvrouw, luku, a fasi fa a paal waka, i sabi on bigi yu doti de, yu e bow kon a mi tumisi, i teke wan pisi fu mi doti. Arkiman, efu i no yee, efu i no de zeker, ne i de goeder trouw, go onderzoek baka yu anga a sama de, a sama di kon a i di a taki yee, a pisi doti fu mi, u go samen baka na GLIS, ofu u e teke wan landmeter, u kon luku fa a paal waka. Efu na fi en tuu. Efu a sama kon ne a taki ne en pisi doti yu e bow, ne yu e go a hegi ofu i no wani, ne a sama go a rechter, ne rechter taki werkelijk a osu fi i di i bow kon a ini du fi en doti tumisi, du fi en prasi, tu sani kan pasa. Efu a sama wani, da a taki: "Oké, di na i kon a mi pisi kaba, da i teke a pisi de, da i bai en." Ma fu sowan fu den prasi en nyoni zodanig taki bijna fu a man gi i wan pisi fi en, na a hii prasi a gi i. Ne a be bali, ne i á yee, ne a sama go a rechter. Sende wan biifi, a nái go a rechter zomaar, a o sende wan deurwaardersexploot kon gi i fosi taki: "Yee no, fa yu e bow a pisi osu de, i teke mi doti." Ne i no yee, ne i go doo. Ne a sa go a rechter, ne a sama wini, papa ofu mama, yu o abi fu naki a osu fi i de booko. Yu o abi fu naki en booko. Bika a sama kon taigi yu taki a pisi di yu e bow de, i bow kon a mi tumisi, na fu mi. A sama go a GLIS, a teke en hypothecaire uittreksel, a luku a bigi fu a doti de, a kon bali yu, toku yu e bow go doo, yu á yee. Ne a saaki o go a rechter, ne a sama de wini taki ne en doti tuutuu. Efu a sama á wani seli a pisi doti gi i de, bika fu a seli en, da bijna a ná abi moo, yu o abi fu naki a sani di yu e bow de booko, eigi kosten. Yu o abi fu naki en booko. Efu na sama seli a prasi, ne den prasi kengi, dati a taa sani, a kan taki den e kengi. Da na a sama di seli a peesi gi i, ne o suku fa a o paati en. Ma efu ná dati, ne a sama kon taigi i taki: "Meneer of mevrouw, yu e bow kon a mi tumisi. Luku ya, luku a karta ya, a pisi doti ya ná fi u, arki bun san mi e taigi u." Omdat a saaki ya, wan go a rechter kaba, den abi fu naki booko en tu de tapu mi tafra ete di mu tyai go a kuutu baka. Ne a sama de werkelijk, ne i kon bow ne en doti wan pisi, teke wan pisi fi en doti, yu o abi fu naki a sani fi i de booko. Alwasi fa a osu kaba, alwasi i kaba bow, yu o abi fu naki a pisi de booko. Teke i materiaal tyai gwe. En taki na a sama de ná a no wan sani fi yu. Na yu eigi kosten, a be bali yu, a kon wasikoi yu, a taigi yu, toku i no yee, ne i go doo. Mi e leg nadruk tapu a sani ya, omdat mi fii fu taki en. Fu u sabi, da yu o kai a sama di ogii nen, yu o wani pee ogiiman, ma ya o man pee ogiiman anga lanti. Te a rechter taki taki mevrouw, meneer, yu o abi fu naki en booko, mi howpu taki u yee. Arkiman, we kon a u baka. Wan sani e pasa fuu tu, na taki tu sama, man anga uman e toow. Da den meke wan pikin. Ma ai kon de taki, efu a toow no booko, kon u taki yu anga a man ne u á de moo, ma a toow á booko, ne i go a wan taa man, ne a man de gi i bee, ne i meke wan pikin, na a nen fu a toowman a o tyai. Bika a wet de taki ala pikin di geboren binnen a huwelijk, na a dda nen ai tyai, automatisch. I geboren a ini a huwelijk, a ppa ná abi fu erken i moo, na yu ppa. Ma san e kon pasa tu? Yu enke manengee di gi a uman bee, fa mi de ya, ne mi fii taki hei, yu, a pikin de ná fu mi. A uman gi mi a pikin tuu, ma ná fu mi. Da i kan feti a wettigheid. I kan go a lanti, a rechter, da i taki rechter, a pikin de ná fu mi. Bika a ten di mi anga a uman paati, bijvoorbeeld 200 dagen, den e teli dei. Want den e yee taki yu anga a uman paati, ma i sa gi en bee fika de. Ma fu somen dei, 200 dei, ne u á siibi, da ná i pikin moo, a vruchtbare periode pasa. Da yu e taki u be toow, mi anga en á siibi, ma a de anga bee. A wet e soi, e taki tuu, taki na mi pikin, ai tyai mi nen, ma ná mi pikin, da yu e go a rechter. Zowel a uman tu. A uman seefi kan taki hei, a nen, a de taki a pikin e tyai a nen, ma ná a man ya gi mi bee. Alwasi mi be boro. Efu i be boro, ma a toow á booko, a man á sabi, dan efu i mu feti a wettigheid now, da den e taki i kon anga wan DNA test, i mu go meke DNA test. Efu a man dati. Maar efu a toow be booko, efu u á be e libi samen, u á libi samen, ma a toow á booko, ma u á e libi samen, u á e siibi moo binnen 200 dei, u á e siibi moo, a á go a i. Dan alwasi a pikin de geboren, a o tyai a man nen. Ma baka dati i sa go a rechter, taki mevrouw de rechter of meneer de rechter, ná a man di mi anga en toow abi a pikin, a wan taa man gi mi bee. Bika a toow á booko, ma a langa u á siibi, a á go a mi. Dus omdat solanga a á go a mi, a no kan de taki neen gi mi bee. Da yu e feti a wettigheid. I si, da yu e go a rechter, a lawlaw sani. Yu e go a wan afukati, a meke wan proces-verbaal gi i, i dini en in, i taigi en taki yu e feti anga a man ya, yu e procedeer tegen a man, bika yu anga en be libi, a toow á booko, ma ná en gi i bee. Bijna 200 omen dei u á siibi. Mi anga en be toow so na tuu, ma omen dei a á fende ana na a nono. Mi á gi en, mi e weigeren, of mi á be wani fu siibi anga en. A wan taa man go a mi gi mi bee. Da i sa go a rechter, da i feti a wettigheid. Da a nen, a sani e vernietig, da a pikin de e kon tyai a mma nen baka, da yu enke papa da i kan erken en. A we a biologisch vader. Dus a man di de ape e nyan mofu tyow, tyow, tyow. Son leisi yu e sabi taki fasi fa a sani de, omen leisi mi anga a uman á siibi. Dus mi á man gi en bee. Ma a wet e taki, solanga a toow á booko, ne a pikin meke a ini a huwelijk, na a man nen den o tyai. Dus yu enke manengee, a i mu sabi. Ofu uman, a i mu sabi, oké. Arkiman, a sani di den e kai moi. Bijna takuu uman á de nownow moo, takuu manengee á de. Arkiman, ma mi e waasikow wi. A Facebook uman. Anga den geweldig sani de nownow di den uman e meke denseefi. Yu e luku taki te den poti a make-up kon seeka denseefi, a mma de, piimisi fu a be sa de 80 jaar te a seti kon. A be sa de wan frow fu 40 jaar. Fosi, u be e suku uman de, a dati meke den gaansama be e taigi taki yu á mu suku uman a neti. Yu á mu suku uman a neti. Mi sabi wan ten di u be de a internaat. Da wan boi, a be abi wan moi Yamaha bromfiets. Yu á si a baya de be e go a den dansi, sabi taki den uman be lobi Yamaha. A so den e bali en te, ne a go a wan dansi na Noord, fu na Blue Bell fa den e kai. Mi á sabi moo, ma na wan hotel, dansi club, discotheek. A baya go fende wan uman de. A uwii fu a uman, a te disi ai kai. A uman langa uwii baa, moi uman. Ne en neti, den dansi te mamanten. We, ne a taki a o poti a uman a osu. A Leonsberg ya. Ha, ne a boi poti a uman a Yamaha baka, Zündapp, Zündapp. Di den rij te, i sabi taki den Zündapp de, a boi be voeren op de pijp, ai, a abi snelheid. Net fa den e bendi wan bocht, a uman bali: Mi uwii, mi uwii, mi uwii! A man taki: Sowtu uwii? A taki: Mi uwii fadon. Di a boi stop, daai go luku, a uman di uwii be langa ede piiti, a de kolo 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 kolo. A boi taki... Den daai go teke pruik. Den daai go teke pruik. A boi rij en tyai go poti a osu. A boi taki: San miti mi? We, mi á e biibi. Tamaa mamanten fuuku, ne a o go luku a uman. A moi uman o. Ne di a go luku, a di a si wan sama e waka e kon, ne a taki: Mi á e biibi. A taki: Sama a disi? A moi uman di a be si a neti e koti gblangblan, ini den saiko, den laiti e koti gblangblan. Fi i si a uman fesi, a uman a gebit ai wei. Piimisi fu u baa, na taki ko, a uman mofu de poko, na gebit a be abi. A boi taki: Na yu? A taki: Oké, mi o go bai wan sani, da mi o kon a i baka. A gwe di a boi gwe de, te enke a dei fu tide, a á go moo. A uman na gebit a be abi, poti tifi. A langa uwii de na be pruik. Meke enseefi anga make-up, tyai de fanya. Dati meke mi e begi wi. Gaansama be o taki: Yu á mu luku a uman a sitaati wawan. Go na en osu. Baa, ma mi e taki i mu luku a uman nangaa. I mu luku a uman finga. I mu luku en. Arkiman, da mi e taigi yu tide, tu sowtu kiin de. Yu abi diingi a bobi kiin, anga meke moiti kiin. Arkiman, diingi a bobi kiin, i ná o poi, i ná o man. A moi a osu, a moi a sitaati. Ma son uman, leli kiin, diingi a bobi kiin, anga leli kiin. Diingi a bobi kiin, ne mi e taigi yu ya kaba, na tu, a moi a doo, a moi a osu, a moi a sitaati. Ma meke moiti kiin, a sa de tu, a sa kiin a sitaati, ma osu á kiin. Ofu a sa kiin a osu, ma sitaati á kiin. Arkiman, da te u e taki den sani ya, da mi o kai wantu nen di kon a ini mi ede, ma u á mu neem mi kwalijk, na fu lei en. Arkiman, yu di de á yee i nen, ná taki yu á kiin o, ma na den di mi sabi anga den di mi yee. Diingi a bobi kiin, da te u o kai, da mi seefi sabi na a Yuma Kondee mi kweki. Mi kweki na a Yuma Kondee, mi sabi. Da yu e, sama u de? Baala Mooyo uman. Baala Mooyo na sama u de? Da Sa Malewani, Baila mma, mi luku anga mi ain di mi be go meke felem. Onverwacht, a á be sabi taki u o doo de. U doo. Makelesia. San na wi? Makelesia, Delia anga en lolo. U lolo anga en tu. Bika en baala be libi anga mi tante, Mamsi. Delia taigi mi taki a frow disi, efu i komoto a ini a osu ya de, ne yu á kiin, ná a mma ya kweki yu, ná a mma ya meke yu, Makelesia. Leti enke den nen di mi kai kaba, diingi a bobi kiin. Den diingi a bobi. Yu abi taawan, te wan leisi, efu yu á yee en nen, ná fu seefi, ná taki yu á kiin. Ma den sama ya na bobi den diingi en. Den di leli kiin, yu o kiin, ma yu á o doo den sama di diingi a bobi. Ma wan lesi uman ná kiin uman. A uman di kiin na wooko uman. Wan uman di lesi, en wan uman di ná a syen, i nái kiin. Uman di ná abi syen, a ná a toobi, a nái kiin. Arkiman, da na ala liba a de, bika mi waka meke film, te mi be doo a wan kondee den e kai Nieuw Aurora. Tutubuka. Arkiman, den sama fu di u lolo, di u go, di mi be meke film anga luku doo. Be i na den e suku a osu te den wani doo a osu. Kiin sama, dus na ala liba abi fi en. Arkiman, na ala liba abi fi en. Na ala liba abi fi en, da mi wani taigi wi tide. Da den sama ya, taawan mi kai de a libi ete. Taawan mi kai á de a libi moo. Arkiman, wan voorbeeld u mu teke anga en, bika busikondee sama, busikondee a sowtu liba, tyobo wan sama o de a ini, ma na kiin sama. Arkiman, da tide, da yu e go a Kombe. Da Kombe, pe e holi busikondee sani, pe u e holi u sani, pe u e holi u fanowdu, pe u e, da Kombe e sumee kaka. Arkiman, da doti nái ruim op a Kombe. Kombe tyobo. Pe wi e holi u sani. Arkiman, da kon u taki den sama di á libi ya moo. En den di gwe kaba, da u fu be go teke den sama ya sani tyai go a Kombe. Kon u taki den sama di lasi libi, ne u be teke den, efu enke mama Kelesia de ape, ne i be o teke en dede fu tyai go a Kombe. A á be o kon ape. A geest fi en, a yeye fi en á be o kon ape. Den di de a libi ete, ne i be de fu sani pasa anga den, ne u teke den dede fu tyai go a Kombe. Den ná o kon ape, bika Kombe e tingi. Den sama ya na kiin sama. Den yeye ná o kon ape o. Den a sama e leli u taki efu i wani i yeye, i yeye seefi i mu kiin. En mi kan taigi i, na Kombe u e du fanowdu. Ala sani u e du a Kombe. Na ape u e nyan, na ape u e diingi. Arkiman, da yu e abi container dape anga doti di hii wiki langa nái ruim op. Da a sani e tingi, na ape u e pisi, na ape u e du ala sani, na a sikin miilu u e pisi. Da u wani den yeye fu den sama, den di e waka a u fesi, u e holi fanowdu, da u wani den kon na a tyobo peesi de. A so u lobi den, di u be sabi den kiinkiin sama ya, na so u wani den. Tyobo, molusu, ala sani u e du a Kombe. Da mi e akisi wi, sama e go a Kombe? Arkiman, fa i si Kombe abi daki de, mi di sidon ya abi a bigi mofu fu taki. Na wan programa mi be e du na Koyeba, den e kai San wi mu du. Kombe abi daki, alen be e kai, den be e nati. Ne mi holi wan programa wan dei, ne mi bel meneer Kanape. Na di de a ini assemblée. A be de basi fu, a be de bestuursopzichter. Ma Kombe be e val onder en, anga wan taa baya, ne mi kai den kon a studio. Ne mi taki anga den, taki efu na so den mu si pe wi busikondee sama e holi sani, pe u e kon sama, pe u e du u fanowdu sani, efu na so a mu tan. Arkiman, i biibi lei, yu á biibi tu. Baka wan wiki, mi denki minister, meneer Felisi. Felisi papa, efu i e aliki, gaantangi, i be de minister van RO, den poti daki gi Kombe. Efu mi á vergis miseefi, na meneer Felisi be de. Dus efu ná en, sorry, ma efu na en, u taki en gaantangi, ne en du meke Kombe kisi daki. Di mi tyai en kon a ini a programa San wi mu du. Tide na a dei, be na fi i á luku bun, den plafond fu Kombe e fadon a u. Pe wi e holi u sani. U go luku fu den taawan. Pe den taawan e holi den du fu den, fa a kiin? Pe den taawan, den sama di gwe a den fesi, pe den holi den kulturu sani, fa a kiin? En fu wi kulturu, wi si taki a yeepi wi. Efu wi si en, u e biibi, e towe sopi, e kai den sama di dede, e kon e suku yeepi fu den, e suku ondersteun, fa u e kai den kon a ini a tyobo? Sama e go, sowtu ministeri e go over RO, yee mi, a so mofu mi si. Sowtu ministeri e go over Kombe? Na RO ofu san? Ofu u e, fa mi á sabi en nen. Na di a di so meke wan man seeka Kombe? Kombe di na u e si enke busikondee discotheek, na ape u e go fende taawan, na ape den e go fende uman, taawan na ape den e go nyan. Te sama dede, da i luku Kombe. U luku Kombe, di pe wi den kai den gaansama fu den, alwasi a ná gaansama, den di dede gwe a u fesi. Da u e kai taki den mu yeepi u. Fa den o kon yeepi u? Fu den mu kon a ini tyobo. Alikiman, da te i luku, da wi enke busikondee sama, wi nái abeli u e beli sama. Alikiman, te i beli a sama na a beli pe a busikondee, i á e go ape moo. Alikiman, ma fu u taki u e beli sama a foto, efu u taki u e beli, fa den geebi fu den sama fu u de a ini busi? Efu u taki u e biibi a ini den yeye fu den sama fu kon yeepi u, da u e fika den a ini busi? Luku den Yampaneisi di e biibi a ini, luku fu den Yampaneisi, di du fu den Yampaneisi de. Kiin te a kiin. Efu u taki u á e biibi a ini, sorry. Omdat bepaalde, a tradisi fu u, u á be sabi en taki te u beli sama u e go ape baka. Ma nownow a sani e verander. Omen sani verander. San u o du? U o toli en so ofu u o tan taki, ofu so, da a betee u e boon sama. Da i boon mi en, da i ná abi solugu fu a geebi fi en moo, da a kaba. Ma fu a mu de a ini busi, ma u de a foto, da den taa sama te den kon, du fu den e kiin, ma du fu u á e kiin. Mi á taki na ala dei i mu go kiin en. Ma fi i sabi taki i beli wan lobiwan fi i de, di i be lobi en, di i e ligeli, te a dede, en geebi, efu i sa go fende ete, meke u tan kiin en. U á de a busikondee moo taki u e feele taki u á mu go ape bika a tradisi, ma u foto u de. Meke wi busikondee, meke u luku fa u e luku useefi. Omdat efu u e de e kulturu sani, efu u e de u e taki taki u e suku a yeepi den sama, gaansama fu u a fesi, u e towe wataa, u e du sani, u e puu baka, u e du ala sani, meke u seeka Kombe. Meke u seeka Kombe. Kombe no tan bun. Kombe no tan bun. Mi go ape laas, nee. Leti enke fa mi be lever mi bijdrage, mi a ná minister, ma toku mi be kai den baala ya kon a ini studio, en Kombe kisi daki. Bri onder meneer Filisi. Meke u luku san u e du, fu u sabi ala den sani ya, na den e bepaal. Na a biibi di i e biibi, a sani di i e biibi a ini, ne en e tyai yeepi gi i. A biibi di i e, sani di i e biibi, ne en o tyai wonder gi i. A biibi di i e biibi, a sani di i e biibi, ne en o tyai wini gi i. Ma fi i no mu de halafu wan, ya wan, i de a middenweg. Nee, bepaalde sani o go e pasa anga u ya, u e bali, u á sabi. On yeye fu sama u o tyai en kon a ini tyobo. Tyobo, yeye anga tyobo nái go. Oké. Alikiman, i be abi tu osu, tu osu. Ala den sama anga den pikin, man anga uman anga en pikin, man anga uman, tu osu. Wan fu den osu, den sama den e kon a fesi. Den e moo, den e go a buitenland, den pikin fu den e leli, den abi omen wagi. A taa osu ná a noti. A wan fu den osu, den pikin fi en nái fufuu, ala sani den e du. Bun libisama. Arkiman, ne den meke wan onderzoek. Ne den taki, saide wan fu den osu nái kon a fesi? Arkiman, di den go luku a ini a osu, ala den pikin de be e nyan wan beele wan dei. Den be e go siibi fuuku. Discipline be de, manii be de, lesipeki be de. Te ala man nyan, den e wasi den peeti. A papa á be e meke karapu anga den. Efu a be teke wan fu den fufuu wan sani, oli wan sani di ná fu den, a papa be e wipi den. Bun wipi, bun sitaafu. A taa osu, na ala sani i be kan du. San i wani i e du, den ná a toobi anga i, i kan leli, i kan du, i ná abi fu go a sikoo, i ná abi fu leli les. Arkiman, tide te i luku, da ala sama e soi finga go a Singapore. Fa Singapore kon gudu binnen no time, omen moni Singapore abi. Arkiman, ma san wi á sabi, Singapore na wan hii taa politiek systeem de ape. Ape fu den si yu anga cocaïne den e kii yu. Efu i fufuu, corruptie, den e kii yu. Efu i fufuu yu e kisi hebi straf. Ala sani den, na suudati be bigin anga a kondee de. Democratie no de, stem no de, i á e go a verkiezing enke fa u e go ya. Ala sani na, efu i piki a sitaati, den oli i, efu i kii i a berm, efu i fika doti, towe doti a sitaati, yu o kisi omen paiman. Saanan ya, aluwasi yu e kaka a sikin pasi, piimisi fu u, neks. U e du san u wani, u e fufuu. Te i fufuu, te den kisi yu, da a taa man e de taki, fa a man ya du, a don, bika den kisi en. I kan pisi ya overal pe i wani. I kan du san i wani, i kan towe doti a sitaati fa i wani. Singapore ná abi omen feestdag. Saanan ya u nái wooko, u abi feestdei te, beina feestdei ipi moo wooko dei. Ya na a san i wani yu e du, a overheid, a lanti di de, yu e du san i wani, i kan regel i vrouw, i kan regel i pikin, i kan regel i mma, a san i wani yu e du. Ala sani be ondersteboven. Ya u e go a verkiezing ala 5 yali, dape a no de. Efu i du wan sani yu o pai fi en, ya a no de. Da fa u kan vergelijk Singapore anga Saanan? Te den man ya e taki den sani, da mi e luku, da mi e lafu. A leti enke te yu e vergelijk baana anga apeesina. Da mi e sidon, da mi e lafu, da u e taki over Singapore wani. U ná o kon enke Singapore, u ná o kon enke Dubai, bika Dubai na wan famii abi en. De Emiraten, den guduman, na wan man e bepaal, efu i du wan sani den e sooto, verkiezing no de. Ya yu e go a verkiezing, i kan taki san i wani, i kan kosi san i wani, i kan fufuu fa i wani, i kan tyai cocaïne fa, i kan lei fa i wani, i kan towe doti overal, wet no de. Kon u taki bijvoorbeeld ya, ne mi toon president, ne mi opo mamanten, ne mi taki ala sama di towe doti e kisi sitaafu. Te i fufuu a so, den o bigin bali taki nee, mensenrechten, democratie. Ma a seefi sani di u nái si, omdat u e luku nomo, u e si na a schijn, a doose, suudati patu. Suudati patu. A doti a ini, a kii a ini, suudati patu. San i no de, i no sabi a systeem de, u e bla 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 Singapore. U teke wan taa voorbeeld. Bla bla bla. We Singapore, ala sama e go soi Singapore. Nee. Singapore abi strenge wet. Singapore abi, kande di be de ape, di fa den bigin kon, i no be o man. A leti enke yu e vergelijk i libi anga wan taawan. Yu á sabi fa a taawan kon na en moni. Arkiman, a moro, i no sabi fa a taawan kon na en moni. Da fa i kan vergelijk mi anga a taawan? Na a wan wooko u e du, na a wan libi u e libi, ma yu á sabi sowtu, kande a taa man de e tai en bee. Kande a taa man de ala dei a nái nyan KFC. Kande ala dei a nái nyan disi, a nái dati, a nái bai podosi, a nái du disi, a nái nyan agumeti, a nái bai kaw. Kande a na alisi anga wan pikin guluntu ai nyan. Da te a abi a wagi fi en, da yu á mu go vergelijk anga en. Yu á mu taki fa a du kon na en sani, fa a du gudu, fa a du abi dati. Wan osu di yu á de a ini, yu á sabi pe ai leki. Son leisi sani e soi beenki, ma yu á sabi san a sama e du. Dus no go meke vergelijking yu anga en. A taawan de anga disi. Singapore anga Saanan, mi soi u kaba san be pasa a Singapore, anga fi i tyai en kon a Saanan ya ná wooko. Omen kleur de a Singapore? Dya yu abi disi, yu abi dati, omen, yu abi mekelu, yu abi disi, yu abi dati. Bijna 600, geloof. Saanan yu abi bijna 600 politieke partij. 600 politieke partij fu wan pikin kondee di no doo 1 miliyun. Ameekan o de anga 1 miliyun, di abi tu gaan partij. Ala ya, ala sama e wani opo politieke partij. I solanga i politieke partij e bestaan uit i mma anga i dda. Of i vrouw anga i pikin. Da i wani du mee a verkiezing. Daarom meke a lijst, luku, son leisi syen e kisi mi, wan pikin kondee enke Saanan, da i mu abi wan lijst, u no man meke, bika a bigi. Ala sama, saide u nái bondru, da u abi tu ofu dii partij? Nee. A leti enke a keliki. Ala sama wani abi keliki. Ala sama wani abi keliki. Moni, macht. U ná o taa sama ondoo, kanti a kama, mi ai taa sama ondoo. Mu de basi. I mma o, yu á mma o, yu abi moni o, i ná a moni o, i wani opo politieke partij. We, mi kan taigi u taki a politiek fu 2025, na moni, moni, moni. Efu i ná a moni, saka i gogo sidon. Efu i ná a moni fu meke politiek, pai sama, poti sani a Facebook, saka i gogo sidon. A zomaar, daarom meke mi de eens, meke den hei a moni. A waarborgsom, meke den hei en, nooit kon lek mi uit taki sowtu democratie, sowtu democratie, loop met je democratie. Sowtu democratie? I ná a sama, i ná a disi, i ná a dati. Wan wagi seefi i ná abi fu tyai sama, da i wani opo politieke partij. I ná a moni, sidon. Echt. Da mi á taki fu den politieke partij di kaba. We, enke busikondee, u abi tu politieke partij be sai. ABOP, BEP. A sai. Ma disi, dati, u menti, bevrijding fu sama, bevrijding fu dati, bevrijding fu mma, bevrijding fu i ppa, fu disi, dati, ala sama. Pe yu e kon seefi wani opo politieke partij. Echt. Echt. Want i de zeker taki yu á o doo. Den partij di de kaba, go sluit aan na en. Go sluit aan na dati, ma disi yu opo mamanten, i fii, mi e taki pikinso, mi bun fu go na assemblee. Boi, mi kan taigi wi, mi fa mi de ya, ne mi o go stem. Efu wan sama, bunbun sama de, wisiwasi sama de, ala bunbun sama. Ma wan sama di no sabi wet, i kai prrr, pak, pak, ma i no sabi a wet, i no sabi a wetgeving. I no sabi pe i susu, sowtu susu mati e wei, da fa i wani go na assemblee? Assemblee, i ná a fu taki altijd, ma i mu abi fusutan fu meke wet, i mu abi fusutan fu leisi wet. Ma disi opo mamanten, i fii taki ya, i nyan te i bee fuu, i taki pikinso, den si a man de e taki, wrrr, i e suku fu go a leisi. Go pe, kon du san. Kon pe, kon du san. En a sani nái go moo taki disi na busikondee sani u e du, na busikondee, a kondee sani u e du, busikondee sani. A te i de a bende, na dati na wan bun sani. U á mu fu tyai a verdwaal busikondee sani kon miti a foto. Te i de a foto ye, assemblee, i man leisi wet. Da mi e taki nomo, i ná a fu, want somen sama e taki prrr, te i sabi taki na dati. I mu fusutan san i e taki. I ná a fu taki bun. Tya langa i taki pikinso, alwasi i á taki vlot. Ma i man leisi a wet, i man vergelijk, i man debat, alwasi i á debat, i man verdedig taki nee, dati nee. Alwasi na iseefi taki, i man taigi a fractieleider taki na dati. Ma nee, i fii i opo, i nyan, i man, efu na policy i dingi, efu na san i nyan fu i bee, efu na a dingi, i kpan, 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 i opo politieke partij. Bika i fii taki i mu opo politieke partij. I ná a moni. Na moni i mu abi nownow. Luku Amerika. Na moni e teli. Ná taki mi wani booko u, ma wan sani i mu man suku taki a sani ya mi á man. Sabi i grens, sabi i grens. Zomaar i o go poti a kondee a staat fu meke a lijst ya bigi. Efu na mi seefi wawan, a 10 miliyun a moni be o de fi i go du mee. Echt. Amerika, efi i ná abi wan omen miliyun, i á kon taki i e tyai iseefi kon toon taki i wani du mee a politiek. Sani ya na uitzondering, ala sani, 24, 25 politieke partij, fu bijna 100.000 kiezers. San tan so? Arkiman, leti enke fa u taki, verkiezing e kon. Mi wani begi u ete wan leisi. En den sama e taki, verbeter de wereld, begin bij jezelf. Wi enke busikondee sama, meke wi sabi taki u be lesipeki sama. U be lesipeki, mi e begi wi, meke yu anga yu famii no poli fu politiek. Want leti enke fa mi be taigi u kaba, den topu anda, a den nyan, a wi nyan den e nyan. Ma meke wi, omdat te baka 25, da wi de baka, leti enke nownow fa u de, da yu o si den di u be e feti gi, yu o si on ten den o daai kon a u baka. Ala sama abi en politieke partij, u meke a popokanda. U meke en, ma kosi useefi a Facebook. Fa a de ya, mi e begi u, fa mi e taki a sani ya. Efu u wani kosi, u á kosi mi mma, u á kosi mi ppa, mi u kosi, mi. Bika na mi kon taki anga u. Ma mi e begi wi, enke busikondee sama, enke Saanaman, enke wi di sabi fa a be de, enke lesipeki, bika efi i kosi wan taa mma, a yu mma i kosi. Mi e begi wi taki meke u sabi fa u e tyai useefi. Sabi u tyai useefi a ini politiek, meke u meke popokanda, omdat mi kan taigi u taki wan man fu Ameeka, omen sama Ameeka e boo e dede. Mi go a India, mevrouw, meneer. Te etnisch faya leti, a nái dede. Kondee anga kondee kan oorlog a u tapu, ma te rasi a ini wan eigi kondee bigin e feti anga denseefi, a nái feti. Luku, den leider na wan bepaalde sende e tyai u go. Te a faya, a man teke en vliegtuig a gwe. Te a faya, a meke den neen gaan osu, a abi omen wakitiman e wan oli wakiti gi en. Mi anga yu, a sitaati u e waka. U o miti a wowoyo, u o waka a ini a wan wagi. A ini a wan wagi u e sidon. Ya, i sidon, na a minister nái rei kon teke i mamanten, efu na yu anga en ná abi wan relasi ofu san, ofu na i mma ofu i pikin sani. A mi anga yu e waka a ini a wan wagi, efu na ala enseefi, efu na wagi booko, a pikin booko, mi teke wan PL. A ini u e rei, a sama u e miti. Meke, enke fa u e miti ya, meke u sabi taki wi na a wan. Meke u sabi taki den minister anga den bigibigi ede de, u meke popokanda, u poolo, ma meke u holi u libi, meke u á dede gi den. Bika den nái dede gi u ye. Wan voorzitter ná o dede gi yu, dus ná dede gi en, ná holi feyanti teige sama gi en. Robi Amain anga en programa Wiki, Gadu gi u en, u de a i baka taa wiki. Oké. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.